زاہد صاحب مسہ چار دے مست ننے دعوت تسک کہ براہوئی نا، بلکہ زبان تا، لمئی زبان تا عالمی دے نا سلسلہ ٹی 21 فروری اسہ پروگرام اس مروئی۔ ای کراچی ٹی ئسٹہ، کنا طبیعت صحیح الوکہ تو ای استو ہندا پروگرام نا خاطر خاص واپس بسنٹک، تاکہ گڑاس نہ گڑاس نن ہم داکا فیضیاب مرین۔ تو بھلا شخصیت آک تولوک او، اوتا مون ءِ مطلب ہیت کننگ ہندن ءِ دنکہ دے چراغ نشان تننگ یا دے اسہ ہندن گڑا نشان تننگ ہرانا اہمیت اف۔ تو زبان تا بارہ ٹی ہرا ٹائم ننا کانفرنس آک مریرہ، ہیت آک مریرہ، ڈائیلاگ مریرہ، تو نن تینتون بھاز زیادہ اختلاف کینہ۔ تو اختلاف کننگ آن پوسکنو صنف آک ودی مریرہ، سوچ اس ودی مریک اور علم و ادب ترقی کیک۔ لیکن داڑے ننا مسئلہ دادے کہ نن بحث کینہ، پدا بحث تے تینا است آ ہلینہ، پدا سال تا سال ہموتے ذہن ٹی تخنہ اور او نن ہرا است ءِ اور ذہن ءِ تخنگ نا نقصان دا مریک، ننا زبان ءِ، ننا ادب ءِ نقصان مرسا کائک۔ تو ہندا خاطران ای چاہوہ کہ براہوئی اکیڈمی ہرا براہوئی زبان نا سیبو ءِ، پین ہم ادارہ کاریم کننگ اٹو، ننے اوفتے ہم ریکگنائز کروئی مریک۔ براہوئی ادبی سوسائٹی کاریم کننگ اٹے، براہوئی یونیورسٹی کاریم کننگ اٹے، آماچ ادبی دیوان ءِ، بھازنگا تنظیم آکو۔ ای نمے خواست کیوہ اسہ قرارداد اس اینو نا ایلو ٹی اگر پیش کیرے تو نما مہربانی مریک کہ اوٹی ہندا مریک کہ نم اسہ کوآرڈینیشن کونسل جوڑ کبو۔ براہوئی اکیڈمی نا سربراہی ٹی اسہ کوآرڈینیشن کونسل جوڑ کبو، اوٹی ہر سال زنڈر دا تینا کاریم تے بشخ بانٹ کیر کہ بھئی ناول ءِ دیر، ہرا ادبی اکیڈمی کاریم کروئی ءِ، ادارہ کاریم کروئی ءِ، افسانہ ءِ دیر کروئی ءِ، شاعری ءِ دیر کروئی ءِ، ریسرچ ءِ دیر کروئی ءِ۔ تو تینا کاریم آتے کوآرڈینیٹ کبو، اسہ پلیٹ فارم اتبو، داڑان دا مریک کوآرڈینیشن، نما غلط فہمیک ہم مر مریرہ اور اسہ ایلو تون رابطہ نا ہم اسہ ذریعہ اس مریک۔ تو ہندا تون ای نما بھاز منتوار اٹ کہ زاہد براہوئی صاحب، براہوئی اکیڈمی اور براہوئی اکیڈمی بزرگ آک، ایلو سنگت آتا بھاز منتوار اٹ کہ کنے موقع تسنے اینو ہیت کننگ نا۔ بھاز مہربانی۔